Foto-foto. Pas pengalaman. Pas. Iya, ukur ada sura-sura. La nai sakit. Ya, biar tendi bere ukur. E maka nandangi kaka kami si beru Ginting man kami empal kami ntah mama kami bage pe nina turangku. Enda kam ka nge enda ngendeskensa kerna tudung-tudung. Laku guna dirindu, turang kaka kami si beru Ginting Jawa. Tengah, i bas wari sendah, enggo erjabu bebere kami si nguda. Maka toto kami turangndu ras edandu kerina, maka sangap perjabun bebere kami, kam pe duana aras kaka, tetap sehat jenda nari ku lebai jadi penggurun kami ras si numpak-numpak kami kerina kalimbubundu. Mungkin bagenda me kata si banci ipeseh kami i bas pepagi wari enda, sangap kita kerina ncari mejuah-juah. Bebere kami enda iampeken kami bulang-bulang i bas wari sendah. Malem pe ate kami mamandu ras mamindu, janah erpengarapen kami sangap kam njabuken bana, bage pe sangap kam ncari. Jenda bere-bere mamina, Irpan mamina, ipasu-pasu kami kam, rebih kam nggo dat pasu-pasu bas pastor nari. Jadi, i bas wari si sendah kam nggo sah atendu sekali enda kari kita, rebahan adat Karo ras adat Toba nari. Jadi sangap kam i bas perjabunndu, mejuah-juah kam ras pilihenndu, sangap mencari, merih manuk ni asuh nina kin nai nini-nininta. Jadi adi gundari mbue ka erlalap babi bagelah maksud mami. Jena, jumpa anak dilaki anak diberu ka pagi man suruh-suruhen kami. Ertoto ka kam gelah beru Ginting Jawa e pe kerina, jumpa tenangenna. Bujur.